Aguang. Apa dia belum mengerti, dah? Dah lah. Ndak, alun pernah Aguang, itulah baru kan. Ini marasa. Jadi, maunyo ko, keceknyo di situ. Balik kasar mari ko. Ndak ado nan ibo dan Aguang kaciak. Paso layua. Nan kadang masih mending lah, dah. Samo dari tukuk je nan kaciak, tantu ndak adil. Ndak adil tu. Tek, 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 tek. Dung, dung. Ma pulo ciek surang, bah, pulo. Bah, bah. Ciek surang. Pang. Hui, ini kan. Ada nak konsen tu, selempong. Yo. Kena sesuai je langkah nanti pilihan dia. Cek kalah, cek kalah ni. Alah, alah. Ndak, tapi den kok tahu den beliau kok sendiri kan, mungkin pilihan. Pulo yang lebih. Ini malah pandai. Samo. Kan yang pelaku tu ya. Kalau yang banyak tak bisa imbau. Banyak, banyak, tapi Aden ndak ado lawan, je tu lagu tu. Kemudian lagu saya ciek. Lagu saya ciek, ibu-ibu. Jangan berkata benci kan, itu kan. Iya. Itulah, jadi maunyo lai. Kan lagu urang sumando ado ikon lamo kan. Hari lah patang. Sumando tu lah udah lamo-lamo, kan lah malam. Nah, aku ambiak lagu ini. Sumando lapek bulu. Aduh. Sakik aku kan. Taman Daru namonyo. Galaknyo. Tuan sa takana waktu itu. Tidak pernah takana. Nyo urang lain yo pulo. Ayo deh, yo wanita basah. Iyo pulo nak bagi galak tu. Indak. Indak ado gitu. Ayo, doh. Jelas. Indak. Ha. Waktu panitia lah ibarat anu, mereka-reka, indak takana. Lai. Itu kecil indak. Bukan lah urang jambak, tapi ya, gitu kan. Iyo, gitu. Biar lah kayak gitu. Pokoknya kami galak-galak lah. Iyo, bana. Wakatu panitia, lado bano. Lah kali sawi galak sementara tu lah. Tapi diimbau ni kan lain ni kan. Kau ndak basawi satu.